Hey, gucket emol, was i do han. Mario von Schtraisalts hier. Weihnachta auf Schwäbisch Teil 3. Und desmal haben mir uns überlegt von Schtraisalts, mir machet einfach kein Spotify. Diese CD mit 13 mega geile Songs, coole Gastmusiker, Leit, des isch der Hammer unter de Baumarkt. Gibt es nur auf unsere Weihnachtsshows zu kaufen, weil mir hen net so viel machen lassen, einfach mal a begrenzte Stückzahl. Und in der Tattoo-Hütte in Spraitbach krieget er se au. Also ganz altmodisch, nur hier als CD. Mir hen au zwoi schöne Videos gmacht. Vielleicht mache mer nomal eins. Das wird demnächst mal gepostet. Aber wie gsagt, nix auf Spotify, nur hier bei uns in der Tattoo-Hütte erhältlich oder auf unsere Weihnachtsshows, bei unsere Konzerte, au wenn mer jetzt irgendwo spielet, hammer se dabei. Also Leit, schnell sei, so viele hemmer net mache lasse. 's war einfach mal en Versuch von mir, ob überhaupt no jemand weiß, wie mer so a Ding abspielt. Ja, ja, digitals Glomp mache mer mal net, jetzt geh mer mal auf altmodisch. So, also, des, was aus em PC manchmal rauskommt, des isch kein Getränkehalter, noi, des isch ein CD-Laufwerk. Also, meldet euch, ich schick's auch gern zu. Gell? Koi Problem, mach i alles für euch. Viele Grüße von Schtraisalts und ho, ho, ho.